Jangan sampai habis ya. Teka. Teka, teka, teka mpendena. Bule. Caru jangan dei fo'o awin re, nggaro La Bakato. Jadi keta gian dei gue. Nggomi ke. Jangankan fo'o. Kone kalo mbai saja na caru mena ba diam. Pahu ja palokom tentau pado. Nggahi Bule. Iha hidup ae. Au-au mena re na caru ba. Iyo e, nggomi mpoa pa ma ndede weki re. Inae, bau ku mangeri kai main La Bakato labo La Hama ka? Kombi wunga kanin pupura gincu ni. A few moments later. Aduh, aduh, jantungku. Kombi wa'ur ma'u jantung nahu ke doho. Edus da lebai Bule, pampun so wa'u re. Pala ipi wali pa ma'u wali jantung nahu ba eda ku harim awin ede. Na ipi ra lebain La Bule. Iyo ja Bule e. Ta ma ja poda ku ndai. Ampo ja eda harim awin ede, de mbisa lalo. Wati beda bidadari. Nggomi nanga pa ulu Bule. Iyo mau ade bela hoe. Apapun bisa terjadi. Bisa terjadi mone wali Bule? Ede ni bisa jadi senang, bisa jadi kajoro ifela. Labo mbisa bune nahu awina re. Oh, begeno to. La Hama ke. Wunga deka doho labo ndai ndake ke, na midi bune patung. Nggara deka doho labo siwe-siwe re, na losa sara'a gombalan maut na de. Na rawa doho ku. Dasar. Hama, Hama. Oh gitu ya. Ya udah, gue masan dulu aja. Au kira-kira agenda nai sanai ake doho? De, au si. Nahu si be mena-mena, ba. Setuju-setuju aja. Ede bade lalom ni. Kalau weha fo'o bune awin re. Soalnya maci-maci kare poda fo'o awin re. Dengan yang penting La Hama siap ne wati. Bule, Hama. Siap, Bro? Siap lah, tenang, Bro. Ain da loa kaim londo pede Hama e. De, tenang, wara ilmu londo. Nah, ta lao mena ra e. Pasukan, maju, jalan. Hah? Bule, Bule. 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 De, ma bau lengam doho? Mbisa ku ke gara-gara ndaim re. Kok gara-gara nahu sih? Iyo ja ngam doho ke. Au kandake kaim nahu, ando wara ka bune-bune kais lengam ede. Ampun de. De, tenang, tenang, tenang. Kapeti salah paham, ba. Mbisa kai lenga nami ke, ba gara-gara edas ndaim re. Ini tuh si ndaim re gaga romo, ede mbisa lenga nami e. Iyo ja. Nah. Ya, ya, ya. Oh gitu. Udah biasa sih, mone mengalami ndede. Bahkan wara ma made lalo eda na kecantikan nahu ake. Kabare lenga menam de. Sadiap rangari rade. Dah, nami ma lao wa'u. Uru lengam re, ani ko kabangasa. Ma cilaja ma e. Nggahi mama. Mera, Mas. Mera. Woi, mana ya? Mana tem bocor? Wara Chaplin, no? Pulang lalo. Ada juga, ada. Oke. Karombo jami ni. Pai di kumpa apa ngaha lalom ndadi, ba. Dari muntas apa? A few moments later. Pelanggar aman. Cou sando ka? Woi, sia ka mai poha? Bakato. Ake kan nggaro La Bakato. Woi, woi, woi. De La Bakato be si. De nahu tolu ra wei nggee ta ke dei ni. Fo'o ra nggaro nahu weha ngam doho ni. De dambe to'in kurang ajar, de cacam na caca ka wongga bere ne ndadi ngam sapandi capi ha. Eh, Bakato. Nuntu jap ni, kan nggaro nggomi nggahim ke. Iyo, ake ke nggaro nahu. De, mori ngaja be ni. Ain ngaku-ngaku ndaim re. Inae, de nganda di pala ndo doho ke, tota mangge do doho ke, de fati poda me are. De nggaro nahu, kongge rase do doho. De, jelaskan kataho ja, cou poda mantau nggaro ke Bakato, ba da wale kantu ke kadon amae. Wara nggahi ba nahu re ni, ake ke nggaro nahu, dan nahu nggaro doho ake ke, mantau nggaro ke. Poda ja Bakato? Iyo poda ni. De, berarti mpanga pala ndai ka, ala inao. Iyo ni. Bener, betul. Cila mana tuh, dou re? Tenang, tenang, tenang. Para nahu e. Mai ra rai, mai ra rai. Inae, pede re mena na kor ngahap cila, Bro. Londo nggomi. Londo nggomi sere, londo. Ana ma eda kai pala lalo e. Londo, londo. Ake de kodu kabe, kodu mo kabemu. Londo, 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 londo. Londo. De kodu mo kabemu. Londo, londo, londo. Ana cou nggomi e? Ana La Hama. De ku lengam, lao, lao. Mbisa nggak mata tu batin. Aina nuntu da batin ndede ama. De tota, tota to'i-to'i mbe pahange mba'i bare. De fati poda ma. Nah. Oi, de ta lao ra rai ni. Ede ni bisa jadi senang, bisa jadi kajoro ifela, en lao termasuk. La Hama ke, wunga deka doho labo ndai ndake ke, na midi bune patung. Nggara deka doho labo siwe-siwe re ira, na losa sara'a gambu, ale gambu. La Hama ke, wunga deka doho labo ndai ndake ke, na midi bune patung. Nggara deka doho labo siwe re, na losa sara'a gombalan, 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 gombalan. Inae, nanga nda di pala na doho ke, tota mangge do doho ke. De fati poda me are. De nggaro nahu ke ni, tongge rasa do doho. De. Wara nggahi ba nahu re ni, ake ke nggaro nahu. La nahu nggara doho ake ke, mantau nggaro ke. Poda ja Bakato? Iyo poda ni. De, berarti mpanga ndai pala ka ma. Sia, sia, sejali. Hai teman-teman, adalah kembali lagi di-subscribe. Dadah.